مہربان ءِ، دا علاقہ درینگڑ ءِ۔ داڑے کہ ارے بس غریبی نا وجہ غان بے پاٹی ءِ، یا وخت اس شنز خلینہ، وخت اس پاٹ ماٹ اس خلینہ، او مستونگ خڑک ءِ ننے آن، کانک خڑک ءِ، لیکن گیس افک۔ غریبی بس ہندا شنز منز تے گزارہ کینہ، مرک اس مرے، شادی اس مرے، ہندا پاٹ کو شنز آکو ہنداتے ننا گزارہ ءِ۔ ابا غریب بندغ نا وس انتے، دا باٹ دیر ہلنگ کیک، 600، 700 روپئی من لگانے۔ ہنداخس مرے نن تینا گزارہ کین پڈ آتا۔ او مسوس، ارانا گزارہ مریک، پاٹ تیکا ہرانہ مریک، بس ہندا میدان نا ہندا پاٹ ماٹ تے خلینہ۔ ننا ہندادے گزارہ، ہندا شنزے پاٹ، ہندا دا بنڈی تے خلینہ۔ او مسوس، ہنداڑے ننا گزارہ کرینو نا کرینو، داسہ ننا چنکو پروگرام اسہ سانگ اسے ہنداتے کہ بس لگوکن پاٹ خلینہ۔ ارا مسہ دے سوا تخنہ تہ باریرہ، بس اوکا پد ولدا بس ہنداتے ٹی ارا دے او مسہ دے او گدریفنہ تہ پاٹ، ارغ ہنداتے ٹی مریر، دیگ ہنداتے ٹی مریک، چا ہنداتے ٹی مریک۔ عبدالباقی، داتے دننگن ہشنگ کہ، خاخر کہ، ننے ہچ بندوبست پین افک، یخ ئنا خاطر نن ہنداتے دننگن، شنز ئتے ہشنگن۔ گیس بجلی ہچ اف ننے۔ اسل بھاز پریشانی ءِ، بس ہندا شنز آتا ہشنگ ءِ، پین ہچ اس اف۔ سیل ئنا تیاری ءِ کننگن، بس ہنداتے دننگن تینکہ اراکہ تینا۔ بس دا بھاز دے چکر ننے، 20 دے، 25 دے، بس ہمو توس مروئے زیادہ زیادہ۔ اشتو پتہ ٹائم استعمال کینہ تہ بس خاخر کہ، پین ارغ مرغ کہ استعمال کننگن تہ۔ چا کہ کل گڑا بس خاخر ننا ہندادے۔ بس لوڈ ءِ 10,000، 11,000 ہندن ہلنگن۔ پائے بند اکو بس داتے خلبو، صفا کبو تہ، نن غلہ دسینہ ایٹ تہ، بس نم داتے صفا کبو، پیسہ ٹے ایتنہ تہ نم۔ آ نن صفا کینہ تہ ولدا تین دوئینہ تہ۔ نا بس سودا ٹی ہندادے مہنگائی مس، کس بھائی پیسہ داسہ ضرورت تے، کس ایلو ضرورت تے، بس ہچس پین مفک ننے۔ بھلو بھلو پاٹ کبینو، درخت کبینو نن ہلینک۔ اینو وس افک۔ ولدا خشک سالیکو، ایلوکو پین پاٹ اف، بس ہندا شنزک سودا کیرہ تہ بس غلہ نا تین ڈغاتے صفائی کیرفیرہ ننے۔ داڑے اف گیس میسس۔ دا کڑدگاپ ایرہ۔ تو داکہ گیس اخس مر ءِ؟ بھاز مر ءِ داکہ، تقریباً 60 اس ارے۔ داڑے کہ ارے بس پین مستونگ آن خڑک گیس ہندا ایریا غان بننگ کیک، ایدو قلات تہ کائک گیس، دانگان اینگان کل ایریا غاتیٹ کائک، دا کڑدگاپ ایریا غاتیٹ افک۔ مستونگ تو داسہ خڑک ءِ، مستونگ ہرا مر ءِ کہ داسہ بندوبست اس مرے، ایلوس مرے، ہندا تو گیس برے۔